ခွေခွန်နင် ဖူဝေးမွိုးဖါသီးဖိုင်ႏ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ နီသွဉ်းသီး ပေါတ်ကတ်စ် အခြပ်ရဲဉ်ႏကို ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီးအတာႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယို အွောန်ႏအထျꩻတဲ့ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး ကကျူံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အမော့အကျူံႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏယို အီႏဖန်းဖြယ်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ အခြပ်ရဲဉ်ႏကိုနဝ်ꩻ တဖောႏနယ်တဝ်းအမိဉ်ꩻ တဖောႏနယ်တဝ်း ရပ်ရွာဒေသ စ့ꩻခေါင်းစ့ꩻချာႏနဝ်ꩻမꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ အွောန်ႏသꩻချွတ်ꩻချွတ်ꩻ နာႏခမ်းနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို အထွာအကိုင် အခေအနေ အဝ်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ ခမ်းသားသီးဖိုင်ႏ ဖေႏကသေထွာ ဝေင်ꩻနယ်ႏအလိုက် နီသွဉ်း ခွန်ႏကျော်ႏခမ်းတွမ်ႏ ခွေ သွဉ်းမူ နင်ႏခမ်းရဲဉ်ႏသီး အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻနဝ်ꩻသွူဩ။ အရီးသွတ်ꩻအနေႏ နီသွဉ်းသီး မဲဉ်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏငါႏ ကွပ်ꩻစက်သွုံꩻနမန်ꩻ ဆေ့ꩻခြောမူႏပြဿနာတဲင် အစိုးရဝွဉ်ႏထန်ႏသားဖိုင်ႏ ကားကအဝ်ႏ ဗုဒ္ဓဟူးနီꩻတိုင် အုံႏလမ်းကို မာꩻဗာႏထာꩻမာꩻ အကျောင်ꩻခရာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ကွပ်ꩻကမ်ႏဖာႏ အခဝ်ကွဉ်ႏ အထာႏဝဖဲ့ꩻကို ခမ်းတန်နဲင်ႏငန်ႏဖိုင်ႏ ထွာလွေꩻ စဲ့ꩻရေꩻပဋိပက္ခဖိုင်ႏတဲင် မန်ႏခမ်းကိုတဲ့ ကျူံႏတလူႏလွေꩻဗာႏနယ် စက်သွုံꩻနမန်ꩻ ဆေ့ꩻခြောမူႏပြဿနာတဲ့ ဖြေဆင်ꩻအီႏအနေႏ အရီးသွတ်ꩻ ထေꩻထန်ႏလွေꩻ ဝါသင်ꩻကဲꩻ စုံမဥပဒေနဝ်ꩻသွူ။ ထေꩻထန်ႏသွူဥပဒေနဝ်ꩻလဲ့ ဓာတ်ထီꩻဆဲင်ꩻကိုဖိုင်ႏနဝ်ꩻ လိုꩻအုံႏစဲင်ꩻဖြေဓာတ်ထီꩻသား အဝ်ႏအာကားဒျာႏရိုနဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏဖြေဓာတ်ထီꩻနဝ်ꩻ အွောန်ႏနယ်ပါဗာႏ ကာႏသင်ꩻကဲꩻလင်ꩻသင်ꩻကြေးလာႏ ကာႏသင်ꩻကဲꩻတဆောင်ꩻယို သော့တနီꩻ လꩻတလဲင်ႏလိုမ်းအကျောင်ꩻ ထေꩻပြန်ႏဒေါ့ꩻယင်းနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဖြေထူꩻဓာတ်ထီꩻတာႏ ကွပ်ꩻအွောန်ႏနယ်ပါဗာႏ ကာႏသင်ꩻကဲꩻလင်ꩻသင်ꩻကြေးလာႏဖိုင်ႏတဲ့ လင်ꩻသင်ꩻအင်ႏတဝ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ထွာထူႏစဲင်ꩻ သော့လꩻဒွုမ်ဓာတ်ထီꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻတဲ့ ကွပ်ꩻဓာတ်ထီꩻပြဿနာတဲ့ ထေꩻထန်ႏထဲင်းယင်း ဗုဒ္ဓဟူးနီꩻတိုင် အစိုးရဝွဉ်ႏထန်ႏသားဖိုင်ႏ ကားကအဝ်ႏ လွေꩻဗာႏဒွုမ်ရိုမ် အုံႏလမ်းကို မာꩻဗာႏထာꩻမာꩻ ဥပဒေနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဥပဒေယိုနဝ်ꩻ တဲꩻစစွဉ်ႏ မတ်လာ 25 နီꩻ ဗုဒ္ဓဟူးနီꩻကို အသက်အီႏမွန်ႏစ အီႏကျင်ꩻသွုံꩻလွေꩻစသွူအကျောင်ꩻ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ထေꩻပြန်ႏကြေငါႏခါꩻလေ့ မတ်လာ 22 နီꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ခလါကကျင်ꩻသွုံꩻဥပဒေယိုအခိန်ႏ ပုဂ္ဂလိကထာꩻမာꩻဌာနဖိုင်ႏတဲ့ ဗွိုန်နုဲင်း အစိုးရဝွဉ်ႏထန်ႏသားဖိုင်ႏ အုံႏလမ်းကို မာꩻဗာႏထာꩻမာꩻဖိုင်ႏအကျောင်ꩻ ရိုနယ်နဝ်ꩻသွူ။ တဲꩻစ ဟန်ႏနီꩻမငါႏ ထဲင်းယင်း ကြေငါႏချက်အလင်ဖိုင်ႏ မိဉ်ႏတကြေငါႏထဲင်းတဒွိုန်းနဝ်ꩻ ထွာအွောန်ႏတီတငါးက ခမ်းသားဖိုင်ႏ ကားကအဝ်ႏတဲ့ လိုက်နာႏဗာႏလိုꩻကားဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါတဲ့ ပုင်ꩻဝွော့ꩻတွမ်ႏ မန်ႏခမ်းကို ကျူံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ စက်သွုံꩻနမန်ꩻ ဆေ့ꩻခြောမူႏပြဿနာနဝ်ꩻ နင်ꩻရာႏ အဝ်ႏခုပ်ꩻမာꩻလွေꩻဖေႏဒျာႏအကျောင်ꩻ ထေꩻပြန်ႏဒေါ့ꩻခါꩻပါနယ်နဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ အကျောင်ꩻပျုတွမ်ႏ စက်သွုံꩻနမန်ꩻ ဆေ့ꩻခြောမူႏပြဿနာတဲ့ ထေꩻထန်ႏပြဋ္ဌာန်းလွေꩻ ဥပဒေတမျိုꩻထွူတမျိုꩻလဲ့ ခမ်းကို စက်သွုံꩻနမန်ꩻပြဿနာနဝ်ꩻ ဗာႏတွော့ꩻယိုခါ တဖြေဆင်ꩻဖေႏနွောင်ꩻတဒွိုန်းနဝ်ꩻသွူ။ နုဲင်းဒျာႏ ဝွေꩻသီးကဒေါ့ꩻဒါႏ လင်ꩻသင်ꩻကပါဒါႏ ကာႏသင်ꩻကဲꩻဖိုင်ႏ တနီꩻတလဲင်ႏ ဖြေထူꩻလꩻဒျာႏဓာတ်ထီꩻနဝ်ꩻတဲ့ ကွပ်ꩻစဲ့ꩻမန်းစူချလ ကညနရိုမ် ထေꩻဖေႏဗွိုန် လင်ꩻသင်ꩻနင်ꩻပတ်ဖိုင်ႏမꩻ ကာႏသင်ꩻကဲꩻလင်ꩻသင်ꩻ အဝ်ႏခန်းလဲ့ ကသော့ဗာႏတဝ်းဓာတ်ထီꩻသားဖိုင်ႏတဲ့ အဝ်ႏအာတန်နဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းသားဖိုင်ႏ ကျူံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ လင်ꩻသင်ꩻနင်ꩻပတ် ဗွိုန်ဝွင်နုဲင်းယိုလဲ့ စဲ့ꩻမန်းစူချလ ကညနရိုမ်နဝ်ꩻ မာꩻနုဲင်းဒျာႏတသေတဝ်း အုံႏတေဒျာႏထာꩻ တဖြေဆင်ꩻဖေႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ပုင်ꩻဝွော့ꩻတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် တောင်ႏကီꩻကို ကာႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနုဲင်းယိုသွူနေ။ ကာႏဝေ့တောက်ဖိုင်ႏ ထူꩻပွာလꩻ လင်ꩻသင်ꩻနင်ꩻပတ်နဝ်ꩻ အထက် တာဝန်အာသားနဝ်ꩻ ထွာ ကညနရိုမ်သားသွူနေ။ ကာႏသားနဝ်ꩻ ထူꩻကူတခွန်ႏ လင်ꩻသင်ꩻ ကာႏကြေးလာႏမိတ္တူထွူ ကာႏလင်ꩻသင်ꩻ ထိုꩻမာꩻရိုနဝ်ꩻတဲင် လွောန်ꩻသျောက်ချာ ကညနရိုမ်ကို ရိုမ်သားတဲ့ တစဲးဖေႏစဲင်တဝ်း ထူꩻရွဉ်မာꩻဖေႏယိုယိုမာမာထာꩻ လင်ꩻသင်ꩻယိုတဗာႏနဝ်ꩻ ပါယိုပင်ႏ မွေးဒျာႏနယ် မွေးတဝ်းနယ်နဝ်ꩻ တစဲးဒွုမ် မာꩻဖေႏအာငါႏတဲ့ ယိုခါ လင်ꩻသင်ꩻသားတဲ့ ဖြေဓာတ်ထီꩻတလꩻတဝ်း ပြဿနာထွာ အာမွေးစွဉ်ႏ။ ကွပ်ꩻထူꩻပွာ ကာႏလင်ꩻသင်ꩻနင်ꩻပတ်သားဖိုင်ႏ အာငါႏတဲ့ ယရာဖြာꩻနဝ်ꩻ ကာႏယဝ်း အဗွေႏယဝ်း အဝ်ႏဒျာႏတောင်ႏကီꩻကိုလဲ့ ဖြေထူꩻဓာတ်ထီꩻမတ်တန်နဝ်ꩻ အဝ်ႏတွိုႏစွဉ်ႏ ရန်ကုန်ကို မန္တလေးကိုဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းအကျင်ꩻသွုံꩻဒါႏ စုံမစနစ်တွမ်ႏ ဖြေဓာတ်ထီꩻ QR ကုတ်စနစ်နဝ်ꩻ ပြဿနာဖိုင်ႏ အဝ်ႏအာငါႏရိုကီလဲ့ ဌာနဆိုင်ရာလိုꩻတန်ဖိုင်ႏအတာႏ ထွာအီႏဒျာႏ အမ်ꩻလတ်တာႏ အခွင်ꩻအရေꩻတဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နုဲင်းယိုခါ ဝွေꩻသီးဒေါ့ꩻခါꩻစွဉ်ႏ ကာႏသင်ꩻကဲꩻဝေ့တောက် ဖြေထူꩻလꩻတဝ်း စက်သွုံꩻနမန်ꩻဖိုင်ႏလဲ့ စဲ့ꩻမန်းစူချလ ဌာနဆိုင်ရာဝန်ထမ်းဖိုင်ႏနဝ်ꩻ လင်ꩻသင်ꩻပါတဝ်းတယဝ်း ဖြေထူꩻအဝ်ႏလꩻကားဒျာႏထွူ ဓာတ်ထီꩻဆဲင်ꩻထျꩻတဲ့ အုံႏစဲင်ဝွင်ခရာႏတလိုႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ကွပ်ꩻကာႏသင်ꩻကဲꩻဝေ့တောက်ဖိုင်ႏ ဖြေထူꩻလꩻဒွုမ် စက်သွုံꩻနမန်ꩻဖိုင်ႏတဲင် ယိုခါ စက်သွုံꩻနမန်ꩻ အထန်ႏဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ 1 လီတာႏ အခန်ႏပေါက်အထန်ႏ အဝ်ႏလွေꩻလဲန် 8000 လွိုနဝ်ꩻသွူ။ ကထွုမ်ႏဒါႏ ကာႏသင်ꩻကဲꩻဝေ့တောက် ခမ်းသားဖိုင်ႏအတာႏနဝ်ꩻ စက်သွုံꩻနမန်ꩻဖိုင်ႏ အခန်ႏကားခန်းစွဉ်ႏလဲ့ ဖြေထူꩻမိဉ်ႏလꩻကားဒျာႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏဖြေထူꩻကားဗာႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ကျော်ႏခမ်း၊ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ရိုႏစွဉ်ႏ ဖြေဆင်ꩻအီႏ စက်သွုံꩻနမန်ꩻ ဆေ့ꩻခြောမူႏပြဿနာတာႏ ထေꩻထန်ႏဗာႏဥပဒေဖိုင်ႏရိုကီလဲ့ ဝွေꩻသီးဥပဒေနဝ်ꩻ ခမ်းသားအတာႏ ထွာအီႏထဲင်းဒျာႏ အဆူအနာနဝ်ꩻသွူ။ နုဲင်းယိုခါ ကွပ်ꩻဖြေထူꩻ စက်သွုံꩻနမန်ꩻဖိုင်ႏ ခိုင်လွဉ်လဲန်တဲ့ နုပ်လိုက်မာꩻခရမ်သားတာႏ ကလိုႏအပ်ဒါႏ ပလောင်ႏခွီဖိုင်ႏ ဟံႏဩဇာဖိုင်ႏတဲ့ အခန်ႏအီႏထင်ႏထဲင်းယင်းသွူသနေ။ မွေး၊ နီသွဉ်းသီး လိုပ်လိုက်မာꩻခရမ်သားဘဝနဝ်ꩻ ခမ်းကိုအယပ်ꩻအခုဲင်ႏ ပဋိပက္ခဖိုင်ႏ ထွာခန်းစွဉ်ႏ အမျိုꩻမုဲင်ꩻတယဝ်း မော့ဗာႏအလွိုစွဉ်ႏဝွင် အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အခေအနေဖိုင်ႏ မိဉ်ႏအဝ်ႏစွိုးကနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏတွိုႏခမ်းခါငါယို မာꩻကဲဒွုမ်နုဲင်းမုဲင်ꩻ အီႏဆူရိုက်ထာꩻ သꩻယပ်ꩻငါႏနော်။ နဝ်ꩻသနေ မိဉ်ႏရိုနယ်နဝ်ꩻ အီရန်ခမ်း ကထိင်ႏချုပ်ခါꩻဒါႏ ဒင်ႏသွင်ႏအီႏ စက်သွုံꩻနမန်ꩻတာႏ အရေꩻကတန်ဒါႏ ဟော်မုတ်ရေလက်ကြား ခင်ႏလမ်းကိုနဝ်ꩻ လိုတ်တဲင် ရန်သူနိုင်ငံ ဖေႏချာလဲန် ဒင်ႏလွေꩻချာငါႏ စက်သွုံꩻနမန်ꩻအခွင်ꩻတဲ့ ကိစ္စယိုအချောင် မိဉ်ႏပြေချာမွေးနဝ်ꩻ ဟဝ်ငါႏနော။ ဖေႏနေ အချောင် ပြေချာမွေးမွေးတဲ့ ခမ်းသားအများ စွုမ်ꩻဖြာꩻ အဝ်ႏမောင်ကို နေနေ။ နင်ႏခမ်းရဲဉ်ႏဟွေး၊ နီသွဉ်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခရဲင်ႏဒါႏ ပုင်ꩻဝွော့ꩻတွမ်ႏ စဲ့ꩻမန်း ထေꩻထန်ႏတဆာယင်း ဥပဒေအကျောင်ꩻခရာႏနဝ်ꩻ အန်ထွူကတခွိုင်ယို ဆာတနီꩻမုဲင်ꩻ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနေ။ မွေး ခွန်ႏကျော်ႏခမ်း၊ ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလဲ မန်ႏခမ်းကိုယိုခါ ကွပ်ꩻစက်သွုံꩻနမန်ꩻ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏတဲင် ထာꩻကွင်တဖူရဲဉ်ႏ ယာဟာယို အွဉ်ႏဆွိုထိုꩻဗာႏထွူ ကာႏလက်မှတ်ဖိုင်ႏတဲ့ အခန်ႏထင်ႏလွဉ်ဗာႏ အကျောင်ꩻခရာႏနေ။ ထာꩻကွင်တဖူရဲဉ်ႏဖိုင်ႏ အွဉ်ႏဆွိုကွို့နဝ်ꩻ ပွိုတမုဲင်ꩻ ကာႏလက်မှတ်ခဖိုင်ႏ ထင်ႏလွဉ်ဗာႏထွူဟောင်း ခမ်းရဲဉ်ႏ ထိုင်ခရိုင်နယ်စပ်မွောင်။ မန်ႏခမ်းကိုနဝ်ꩻ စက်သွုံꩻနမန်ꩻဖိုင်ႏ ဆေ့ꩻခြောလွဉ်ထွူ အီႏလꩻဗာႏ ထာꩻကွင်နမန်ꩻဖိုင်ႏတဲ့ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အဝ်ႏနေနေတဲင် ခမ်းကို ထာꩻကွင်တဖူရဲဉ်ႏ ယာဟာနဝ်ꩻ အွဉ်ႏဆွိုထိုꩻဗာႏလဲန်ထွူ ကအဝ်ႏကိုင်ဒါႏ ထာꩻကွင်တဖူရဲဉ်ႏ ယာဟာနဝ်ꩻတဲ့ ထာꩻကွင်လက်မှတ်ငိုယို ထင်ႏလွဉ်အာမွေးစွဉ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြောဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏကို ကအဝ်ႏဒါႏ ဟဲဟို တာချီလိတ် ထာꩻကွင်တဖူꩻနဝ်ꩻတဲ့ လက်မှတ်ငိုဖုံႏယို မိဉ်ႏတက်တွင်တွမ်ႏ အငိုကရီးနဝ်ꩻ အထင်ႏလွဉ်စွဉ်ႏ 100000 ဗီရပ်နဝ်ꩻသွူ။ ပတ်ဝွတ်တွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻရီဗာႏတွမ်ႏ နမ်းကကျုံဗာႏ တဖူꩻလွေꩻသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနုဲင်းယိုသွူနေ။ ယိုခါ ဟဲဟို တာချီလိတ် တဖူꩻရဲန် အငိုနဝ်ꩻ ထင်ႏလွဉ်လဲဉ်း 100000 ရပ်၊ အီလွေꩻတဖူꩻ ထုံဖြတ် ထာꩻကွင်လက်မှတ်နဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏလဲဉ်း 520000 နဝ်ꩻမိဉ်ႏတဲ့ အခွန်နဝ်ꩻ အဝ်ႏကိုက်ကုသွံထင်ႏလွုမ်။ ယိုခါ ဟဲဟို တာချီလိတ် တဖူꩻရဲန်မာꩻ တမွေးတဝ်း ရန်ကုန် မန္တလေး တဖူꩻရဲန်ဖုံႏ ထန်ႏခမ်းထန်ႏ တဖူꩻရဲန်ဖုံႏ ကားကအဝ်ႏတဲ့ ထာꩻကွင်လက်မှတ်ငိုနဝ်ꩻ အထင်ႏလို့လဲဉ်း ဓာတ်ထီဖုံႏတဲ့ လို့လဲဉ်း အခဲနေယို မိဉ်ႏတဖြေဆင်နိုင်တဝ်းနဝ်ꩻ စက်သွုံꩻနမ်းမန်ကိုက်လို့ဒါႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖုံႏတဲ့ ကယိင်အာလွဉ်ထဲင်းဒါႏသွူနေ။ အီလွေꩻသင်ချင်ငါတာႏ ကောပ်ထာꩻကွင်တဖူꩻဖုံႏ အွဉ်ႏဆာထိုꩻ ထာꩻကွင်လက်မှတ်ငို အခန်ꩻ ထင်ႏတမွိုးထာꩻဖုံႏတဲ့ ကားလက်မှတ်ငိုနဝ်ꩻတဲ့ လွေꩻတဖူꩻတလဲင်ႏ ဖေႏဗာႏလဲဉ်းသွူ 120000 ဗီနဝ်ꩻသွူ။ ကရီးခိန်ႏ ခေတ်အဆက်ဆက် ကားလက်မှတ်ငိုနဝ်ꩻ ထင်ႏတဖူꩻကု 15000၊ 20000 ရပ်လွုမ်တဲင် ယိုခါ အငိုထင်ႏတမွိုးမွေးထာꩻနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ လဲင်ႏတယုမ်နေဒွုမ်သွူနေ။ စက်သွုံꩻနမ်းမန်တဲ့ နီကမိဉ်ႏလအတန် ဖြေႏထွူတလဒွုမ် ထွူတကာႏတဝ်း ကယိင်ခြောလွဉ်တဲင် စက်သွုံꩻနမ်းမန်ငိုဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏဗော့အထင်ႏလွဉ်တဒိကလွုမ်နဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်စက်သွုံꩻနမ်းမန်ငို ထင်ႏလွဉ်တမွိုးမွေးထာꩻနဝ်ꩻမာꩻ စူကို အဆဲ့သွတ်ꩻ မိဉ်ႏအဝ်ႏဒျာႏ 120000 ဗီမာꩻ လွေꩻသင်ချင်ငါ တဖူꩻခမ်းကိုအတာႏ အီလုမ်လသွူနေ။ မန်းခမ်းကို ကောပ်ထာꩻကွင်နမ်းမန် လုမ်ကုမ်မုꩻတအဝ်ႏတဝ်း ပြဿနာဖုံႏ အဝ်ႏထွာတဲင် MAI နဝ်ꩻ ကလွေꩻဒါႏခမ်းအဒါဒဝ် တဖူꩻရဲန်ယို ဖေႏကထွာနွောင်ꩻတသီသီအတာႏ အီအွဉ်ႏထွော့ချော့ယွမ်လင်ꩻ တဖူꩻလွေꩻသားတခရိုꩻ အထိုအဖွီဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်လိုႏအပ်ချက်အလꩻ အွဉ်ႏထွော့လွေꩻဒျာႏတဲင် တဖူꩻလွေꩻသားဖုံႏတဲ့ မိဉ်ႏထုံထာꩻကွင်နဝ်ꩻ တွမ်ႏထူႏလွဉ်အာငါမွဉ် တခရိုꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ ဖေႏသတိပါကနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏတမွေးတဝ်းနဝ်ꩻ တခရိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ဒင်ႏထာꩻကွင်လောင်းလတဝ်းတဲ့ ခမ်ဗာႏဒါႏ ဝင်ꩻအွဉ်ႏကိုက် ထာꩻကွင်ဆိပ်ကိုနဝ်ꩻသွူ။ MAI ထာꩻကွင်တဖူꩻရဲန်ဖုံႏ အတွင်ယို တဲႏစ မတ်လာ 21 နီꩻ ဗာႏလွေꩻ 23 နီꩻအကို ခမ်းကိုတဖူꩻရဲန် 27 ဗာႏယို ယားထိုꩻချာလဲဉ်းထွူ နဝ်ꩻအကို ရန်ကုန် ဟဲဟို တာချီလိတ် ထားဝယ် စစ်တွေတွမ်ႏ ကလေးဝေင်ꩻ တဖူꩻရဲန်ဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏပါသော့ꩻနဝ်ꩻသွူ။ မွေး စက်သွုံꩻနမ်းမန်နဝ်ꩻ တနီꩻထွူတနီꩻ အဝ်ႏဟဲလွဉ်ထဲင်းထဲင်းဒျာႏ မုဲင်ꩻခါမာꩻ အချောင်အီပလေချာနဝ်ꩻ ကရီးမကောင်ꩻသေတဝ်း ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻ ကောပ်စက်သွုံꩻနမ်းမန် ဆဲ့ခြောမွဉ်တဲ့ အီလွေꩻတဖူꩻတာႏ ကဖြေႏထူႏခါဒါႏ ကားလက်မှတ်သားဖုံႏအတာႏ စက်သွုံꩻနမ်းမန်မိဉ်ႏလို့နဝ်ꩻ အဝ်ႏဟိုန်အီဖေႏချာ ကားလက်မှတ်ခတဲ့ နဝ်ꩻတဗာႏက အခဲနေအဝ်ႏနေမာꩻ ဟောင်းခမ်းရန်။ မွေး ကအီလွေꩻဒါႏတဖူꩻတာႏ ကဖြေႏခါရီးဒါႏ ကားလက်မှတ်သားယို စက်သွုံꩻနမ်းမန်မိဉ်ႏပြတ်ထိုꩻနဝ်ꩻ ကဖြေႏခါဒါႏ ကားလက်မှတ်ငိုယို အီဖေႏချာယင်းဒျာႏ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ကောပ်စက်သွုံꩻနမ်းမန် အယပ်ꩻအခုဲင်ႏတဲင် ကလွေꩻသင်ဒါႏ ခမ်းကိုတဖူꩻရဲန်တာႏ ကဖြေႏခါရီးဒါႏ ကားလက်မှတ်ဖုံႏယို သေချာမုꩻတအဝ်ႏတဝ်းဒွုမ်နဝ်ꩻမာꩻ ကားဂိတ်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏသတိဒေါ့ꩻခါနုဲင်းနဝ်ꩻ။ မိဉ်ႏတဒျာန်ဟာလခိန်ႏ လိုꩻကအီလွေꩻတဖူꩻသားဖုံႏ ကဖြေႏခါဒါႏ ကားလက်မှတ်ဖုံႏယိုတဲ့ ထန်ႏတဖူꩻနီꩻခိန်ႏ မိဉ်ႏတ စက်သွုံꩻနမ်းမန်မိဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းဒွုမ် ကားတဲ့ မိဉ်ႏတထန်ႏထွာတဝ်းနဝ်ꩻ ကားလက်မှတ်ငိုယို အီဖေႏချာဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ ယံကဆဲ့ရေꩻစက်သွုံꩻနမ်းမန်တာႏ စဲ့ꩻမန်းကအဝ်ႏအွဉ်ႏထွော့ခါဒါႏ စုံမစနစ်ယို မိဉ်ႏတလိုက်နာႏတဝ်းနဝ်ꩻတဲ့ အီခမ်ဗာႏ ထောင်ႏဒဏ်တွမ်ႏ ရွဉ်ဒဏ်နဝ်ꩻမာꩻ ယဟန် နမ်းပဲင်ႏကားကအဝ်ႏသားနဝ်ꩻ မိဉ်ႏထန်ႏအထန်ႏတဲ့ ထန်ႏတလတဝ်း စွဉ်ႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏနဝ်ꩻစားဖုံႏတဲ့ အကျုံဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်နဝ်ꩻမာꩻ လိုꩻရဲမဲန်သားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အဒေါ့ꩻရိုꩻကနုဲင်းယို။ ကောပ်နမ်းမန်အယပ်ꩻအခုဲင်ႏနဝ်ꩻမာꩻ မိဉ်ႏထန်ႏအထန်ႏတဲ့ ထန်ႏတွင်တလတဝ်း အွဉ်ႏထွော့ခါဒျာႏ ဥပဒေႏတမုဲင်ꩻတမီခေတ်မကောင်ꩻ မဲ့ချွမ်ထူႏရိုꩻဒျာႏနေနဝ်ꩻမကောင်ꩻ ကွဲင်ညာ မဲ့အဗွိုန်ယင်းဒျာႏ ကိုဗစ်ကာလခိန်ႏတဲ့ အဝ်ႏနန်းဗာႏဒျာႏ။ ကောပ်ပေႏ အီရန်ခမ်းစဲ့ꩻရေꩻပဋိပက္ခတဲင် မန်းခမ်းကို စက်သွုံꩻနမ်းမန်ယို ဖြေႏထူႏယင်းတလဒွုမ်နဝ်ꩻမာꩻ ဆဲ့ခြောလွဉ်တဲင် ထာꩻကွင်တဖူꩻရဲန်ဖုံႏတဲ့ အွဉ်ႏဆာလွဉ်ဗာႏ ထွူတကာႏတဝ်း ကားလက်မှတ်ငိုဖုံႏတဲ့ အငိုထင်ႏလွဉ်စွဉ်ႏ နီပွုန်နဝ်ꩻမာꩻ ကလွေꩻတဖူꩻသားဖုံႏယို မော့ꩻဗာႏမွေးငါ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖုံႏသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း လိုပ်လိုက်သွူခြမ်သားတာႏ ကထွမ်အံႏအီဒါႏတွမ်ႏ ကားသင်ကယ် ထွမ်တနီꩻအံႏတနီꩻသားတာႏတဲ့ ကျုံမော့ꩻမွေးဗာႏငါ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖုံႏသွူနေ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး နီသွဉ်းသီး ကစီတ်ထွာကဒေါ့ꩻခြဲဒါႏ ထာꩻကွင်လက်မှတ် ကားလက်မှတ်ငို ထင်ႏလွဉ်တမွိုးထာꩻအကျောင်ꩻခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထုကတခွိုင်ယို ဆုဲင်ꩻတနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနေ။ မွေးခမ်းရန် ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလဲ ကောပ်ဝင်ꩻယားကုဲက်ထိုꩻလမ်းပါတဲ့ တောင်ႏကီꩻကို သက် 87 နေင်ႏ လိုꩻဖြာတဖြာꩻ သီထိုꩻဗာႏအကျောင်ꩻခရာႏနေ။ ကောပ်ဝင်ꩻယားကုဲက်ထိုꩻအလမ်းတဲ့ သက် 87 နေင်ႏ လိုꩻဖြာတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဗွိုန်ပီတမုဲင်ꩻမွိုး သီဗာႏတဲ့ဟောင်း ကျော်ခမ်း။ မဟာနီꩻ မကျာနီꩻကို နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငဝ်း သတင်ꩻထောက် ကလတ်ရီရီဝင်ꩻ သတင်ꩻအချက်အလက်နဝ်ꩻ ဖူꩻဝေးမွိုးဖါအများသီးတာႏ သေထုက်သေသာငါနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻကို ကအဝ်ႏဒါႏ ခမ်းနယ်ႏအရန်း ထာꩻခွံပချိုးကွင်ꩻသွင်ႏထဲႏ လမ်းဖုံႏနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းစူ ယားကုဲက်ထိုꩻလို့တဲ့ ကအုံဒါႏနဝ်ꩻကို လိုꩻဖြာတဖြာꩻနဝ်ꩻ ကောပ်သꩻရွိုး ယူႏနန်းလွဉ်ငါထာꩻတဲ့ သီထိုꩻဗာႏသွူနေ။ ဝွေꩻနဝ်ꩻ အထွာနုဲင်းမုဲင်ꩻကြားတန် ခွန်ကျော်ခမ်း ကော့ꩻနာႏခမ်းသားဖေႏကစဲင်ႏနဝ်ꩻ ဖြာန့ဇာတ်ႏအလါမုံ။ နုဲင်းယို တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻ ခမ်းနယ်ႏအရန်း ထာꩻခွံပချိုးကွင်ꩻထဲႏ ကအဝ်ႏဒါႏ ယွန်းရွှေဝါတဖူꩻလောင်း လမ်းတုဲက် လမ်းမုဲင်ငတ်ꩻကို သက် 87 နေင်ႏ လိုꩻဖြာတဖြာꩻနဝ်ꩻ ကောပ်ဝင်ꩻယားကုဲက်ထိုꩻဝွေꩻလမ်းတဲင် ကျိုင်ႏသန်ရေꩻအဟဝ်ဒျာႏလဲ့ ယူႏယူႏသွူ ဝင်ꩻယားကုဲက်ဝွေꩻလမ်း ယူႏယူႏသွူ အုံတာႏခင်ႏလမ်း မော့ꩻဗာႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖုံႏတဲ့ တွမ်ႏသꩻထာꩻနန်းလွဉ်မုꩻဖုံႏတဲင် သီထိုꩻခန်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပုဲင်ႏဝွေ့တွမ်ႏကိစ္စယိုတဲင် နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻရီဗာႏ ကအုံအဝ်ႏနဝ်ꩻကို ဒေသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနုဲင်းယိုသွူနေ။ ဖဖြာနဝ်ꩻတဖြာꩻနဝ်ꩻ ကျိုင်ႏသန်ရေꩻအဟဝ်ဒျာႏ ယိုခါနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသမ်းလွဉ်ယားကုဲက်ထိုꩻလို့ ဝွေꩻကအုံသော့ꩻဒါႏလမ်းတုဲက်ကိုတဲ့ အခင်ႏသမ်းထိုꩻပါအသꩻ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အဝ်ႏယုံရီဝေင်ꩻနယ်ႏ ဒုံကိုဖဲ့ꩻသားဖုံႏဒျာႏ အလွဉ်အုံယိုကို ယိုခါနဝ်ꩻ သမ်းခြဲထိုꩻပါယင်းခင်ႏလမ်းတဲ့ သမ်းထွာလိုꩻဖြာတဖဲ့ꩻ သꩻရွိုးလွဉ်တဲ့ အသီထိုꩻဒျာႏ။ ဖဖြာနဝ်ꩻတဖြာꩻနဝ်ꩻ သက်အရွယ်တဲ့ သမ်းတန်လဲဉ်းတဲ့ ကျိုင်ႏသန်ရေꩻဟဝ်ဒျာႏရိုꩻကီလဲ့ ကောပ်သက်ရွယ်အလꩻ လိုꩻဖြာရောႏဂါႏယဟန်တဲ့ အဝ်ႏနေနေနဝ်ꩻသွူ။ ကသီဗာႏထာꩻနဝ်ꩻ ကောပ်သꩻထာꩻနန်းကီမုꩻဖုံႏ သꩻထာꩻထဲလွဉ်ထာꩻဖုံႏတဲ့ သီဗာႏဒျာႏအကျောင်ꩻ သေထွော့ဗာႏသွူ။ ဝွေꩻသီးလမ်းနာဟိုင်ႏစူးနဝ်ꩻ ကရီးခိန်ႏ ဝင်ꩻကပသလွဉ်လေ့ ထန်ႏခြဲခန်ႏလမ်းခိန်ႏကာႏ အီႏလွဉ်နာႏဒျာႏ အီႏခြဲဖေႏဒျာႏအကျောင်ꩻ ယူႏခါနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ခါလာ ဝင်ꩻကလွဉ်ယါကိုက်လမ်းတွော့ꩻခိန်ႏကာႏ တခြိုးဖုံႏယဟန်ႏတဲ့ ခြဲပလွင်ႏခါလဲနေအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ယိုခါ တခွန်ပချိုးကွင်ꩻထဲႏကအဝ်ႏဒါႏ လမ်းတွော့ꩻဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းစူးချလ ဆဲင်ရာႏတဝွိုန်ႏအဝ်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ လွဉ်ယါကိုက်လဲဉ်းတဲင် ကအုံအဝ်ႏဒါႏနဝ်ꩻကို သားကားကအဝ်ႏ မော့လိုꩻထဒုက္ခ သားတဲ့ ရွိုးဗာႏလိုꩻဝင်ꩻစုံႏရဲဖြာꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဆဲင်ရာႏလိုꩻတန်ဖုံႏ ယီးထန်ႏခဲခါလ ကအုံအဝ်ႏဒါႏ တခွန်ပချိုးကွင်ꩻထဲႏသားနဝ်ꩻ မတ်လ 20 နီꩻ အွဉ်ႏအဆဲးသွုတ် ခြဲပလွင်ႏဗာႏ ရိုးကီးလဲ့ ကောပ်အယပ်ꩻခုဲင်ႏ အဝ်ႏဖြာꩻစဵုဖြာꩻမျိုးတွော့ꩻ ဗာႏတွော့ꩻယိုခါ တခြဲပလွင်ႏနင်ႏဒိုင်ႏသားတဲ့ အဝ်ႏကနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်နဝ်ꩻ ခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ကောပ်အစိုႏရလိုꩻတန်ဖုံႏ တဟောဝ်တဝ်းတွော့ꩻ မော့ဗာႏထဒုက္ခ တစူးထုတစူး အစူးလဲင်တထိုႏမာꩻဒါႏဒွုမ်။ နဲဒျာႏ တောင်ႏကီꩻထဲႏတရပ်စပ်ကိုနဝ်ꩻတဲ့နဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻကိုတဲ့နဝ်ꩻ ကဖြေခါꩻဒါႏလမ်းကွက်အတာႏ ဟံႏယာႏဖုံႏတဲ့ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ တဆင်ဆင် သိမ်ꩻထူႏနေစွဉ် စခိန်ႏတဲ့ဝွေꩻသီးဒျာႏ သိမ်ꩻခိန်ႏတဲ့ဝွေꩻသီးခဲယင်းဒျာႏ နဝ်ꩻသနယ် ခမ်းရွဉ်ႏ။ နီခမ်းသားလိုꩻထုနဝ်ꩻ အစိုႏရအဖြာꩻမုဲင်ꩻ အုပ်ချုပ်ခမ်းတယဝ်း တခမ်းဗာႏထဒုက္ခနဝ်ꩻ တလွတ်ဖိုတ်ꩻတဝ်းတလဲင်ႏလဲင်ႏ။ မိဉ်ႏရိုးနေနဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻချလထောင်း ပော့မုင်ႏတရိုင်ႏဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ လာယိုအတာႏ စဲ့ꩻမန်းလွဉ်ကေပ်ꩻထဲင်းယင်းရွဉ်ႏ တလမ်းတသိန်းခွဲတဲ့ နယ်ရိုး။ ကရီးပတ်ခိန်ႏကို ခမ်းသားအများႏသီးတာႏ နီသွဉ်းသီးကဒင်ႏနယ်ဒါႏနဝ်ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ လွဉ်ကေပ်ꩻလုမ်ကရိုး ယိုခါနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတဲ့ လွဉ်ကေပ်ꩻယင်းနဝ်ꩻ အခရာႏတမုဲင်ꩻဟောင်း ခွန်ကျော်ခမ်း။ မွေး၊ ကရီးတပတ်ကို နီသွဉ်းသီးကဒင်ႏနယ်နဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ စူးလွဉ်ကေပ်ꩻရွဉ်ႏ တလမ်းငါးသောင်း ပော့မုင်ႏတရိုင်ႏဒေသကို တပတ်တလဲင်ႏ နီပတ်တလဲင်ႏအကျောင်ꩻခရာႏလုမ်။ ယိုခါတဲ့ စဗော့ တနီꩻနီနီꩻအတွင်ႏယိုလုမ် စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ရိုးစဲ့ꩻအသွင်ႏစရိတ်တဲင် ယိုတလာတာႏ လွဉ်ကေပ်ꩻထဲင်းယင်းရွဉ်ႏ တလမ်းတသိန်းခွဲသနယ်။ ဒေသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတာႏမကောင်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻတာႏမကောင်ႏ သော့ꩻဖေႏဗာႏငါရွဉ်ႏတွော့ꩻ မော့လိုꩻဝင်ꩻအယပ်ꩻခုဲင်ႏဖုံႏလဲ့ တမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻတဲ့ တဒေါ့ꩻထန်ႏဗွိုန်ႏတဝ်း တခြဲနယ်ဗွိုန်ႏတဝ်းလိုꩻလင်ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ꩻဝွို့တွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ကေပ်ꩻအတမျိုꩻရွဉ်ႏ စဲ့ꩻမန်းစူးလွဉ်ကေပ်ꩻရွဉ်ႏအခရာႏဖုံႏ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻထန်ႏနဝ်ꩻ လုမ်ဗိုန်ႏရေꩻတာႏတဲ့ တရေဝ်ဗာႏဒျာႏအကျောင်ꩻ ဒေသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးစူးအတာႏ ကထွာအီဒါႏ အဆူအနာႏသားဖုံႏယို အစူးအဗူႏသားမ တမွေးတဝ်း ခမ်းသားလိုꩻထုငါတဲ့ အွဉ်ႏကိုက်တဝ်း ကိုက်မာꩻသီးဒါႏ သက်သေသားဖုံႏနဝ်ꩻမ ခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏငမ်းဗာႏဒျာႏသွူ။ နင်ႏခမ်းရွဉ်ႏဟွေး၊ နီသွဉ်းသီးကသေထွာကဒေါ့ꩻခြဲဒါႏ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကို အခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခိုင်ႏယို ဆဲးတနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနယ်။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလဲ မတ်လအဆဲးသွုတ်ပတ်ခိန်ႏ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်တဲ့ပါ ခင်ႏလမ်းငဲငဲတထဵင်ႏ ခမ်းအီႏလော့ꩻနွောင်ꩻ ခမ်းကိုက်လော့ꩻတန်နွောင်ꩻဒါႏအကျောင်ꩻခရာႏနယ်။ မတ်လအဆဲးသွုတ်ပတ်ခိန်ႏကို ခမ်းမိဉ်ႏလော့ꩻနဝ်ꩻ ပသီးမွိုးရာႏဖုံႏ တလီသန်ႏထာဖုံႏ ပတ်နွောင်ꩻနေအော ခမ်းရွဉ်ႏ၊ အခေႏနေႏအဝ်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ ထန်ႏခြဲနယ်စမုံ။ မတ်လအဆဲးသွုတ်ပတ်ခိန်ႏ ဖြောဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်တဲ့ပါ မန်းခမ်းကိုကအဝ်ႏဒါႏ ခမ်းဒေသတန်ဖုံႏတွမ်ႏ ဝေင်ꩻနယ်ႏယဟန်ႏကို ခမ်းအီႏလော့ꩻနွောင်ꩻထွူ ယထဵင်ႏထဵင်ႏ ခမ်းအီႏလော့ꩻတန်နွောင်ꩻဒါႏအကျောင်ꩻ ခမ်းတလီဝသပိင်ႏစဲင် ဦးဝင်းနိုင်နဝ်ꩻ ထေးပလန်ႏခါꩻနယ်နဝ်ꩻသနယ်။ တဲꩻစ မတ်လ 21 နီꩻ ဗာႏတွော့ꩻ မတ်လ 27 နီꩻယို တနင်္သာရီတိုင်း၊ မကွေးတိုင်း၊ စစ်ကိုင်းတိုင်းတွမ်ႏ ခင်ႏခမ်းနယ်ႏဖုံႏယို ခမ်းအီႏလော့ꩻနွောင်ꩻထွူ ခင်ႏလမ်းယထဵင်ႏထဵင်ႏနဝ်ꩻ ခမ်းအီႏလော့ꩻတန်နွောင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏထွူ မတ်လ 21 နီꩻ ဗာႏတွော့ꩻ မတ်လ 24 နီꩻအကို မန္တလေးတိုင်းအခဝ်ဆထင်ႏဖဲ့ꩻ၊ စစ်ကိုင်းတိုင်းအခဝ်ဆခိုးဖဲ့ꩻတွမ်ႏ ခင်ႏခမ်းနယ်ႏကို ဒေသယဟန်ႏ ခမ်းလော့ꩻနွောင်ꩻထွူ မန်းခမ်းအခဝ်ဆတိုးတွမ်ႏ အခဝ်ဆတိုးထင်ႏဖဲ့ꩻယို တလီသန်ႏနွို့လွဉ်နွောင်ꩻထွူ ပသီးမွိုးရာႏဖုံႏတဲ့ လင်နွောင်ꩻဒါႏနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်နဝ်ꩻမ ဒေသခံဖုံႏ လိုꩻထုဖုံႏအနေႏ ခမ်းတန်တလီသန်ႏ ပသီးမွိုးရာႏမိဉ်ႏလော့ꩻလင်နဝ်ꩻ လိုႏအွဉ်ႏသတိဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေး၊ ဟန်ႏနေင်ႏနဝ်ꩻ အထွာခိငါတမုဲင်ꩻမကောင်ႏ ခမ်းစဲင်လာတဲ့ တဗွိုန်ဒုင်ခမ်းစဲင်လာ အဗွိုန်လန်ထန်ႏခမ်းခါလာ ခမ်းတဲ့တချင်ချင်လော့ꩻနေစွဉ်အော။ မကြာဟာကိုတဲ့ တောင်ႏကီꩻကိုဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ခမ်းတန်တလီသန်ႏခေမွေးစွဉ်ထာ အဝ်ႏနန်ဗာႏဒျာႏ နဲခမ်းခါခိန်ႏ ခမ်းတန်တလီသန်ႏထွူ သေင်ႏမွူးဝါ မေႏထွန်ဖုံႏ ဝါသော့ထာတဖူကို။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ မိဉ်ႏရိုးနယ်နဝ်ꩻ မဟာနီꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ ပင်ငိုဒုံထျားနဝ်ꩻ ကောပ်တလီမသန်ႏတွော့ꩻ မေႏဖြီထဲ့လင်သော့တဖူကိုတဲင် ဒေသခံဝင်ꩻနီနဝ်ꩻ ဝါစံကယ်တွင် လွေꩻအဝ်ႏဖွို့လထိုမေႏဖြီ မေႏလက်တွော့ꩻ သီထိုခန်ဒျာႏတဲ့။ မွေးနဝ်ꩻ ဝွေꩻနဝ်ꩻအထွာနုဲင်းမုဲင်ꩻစဟောင်း ခမ်းရွဉ်ႏ၊ ကောနာခမ်းသားဖဲ့ꩻကကျဲင်းနဝ်ꩻ ခြဲနယ်စမန်လဲမုံ။ နဲယို တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ အိုင်နမ်းစု တောင်ႏကီꩻ ပင်ငိုဒုံတဖူလောင်း မဟာနီꩻ မွူးဟလင် 3 နာရီခိန်ႏ ကဝါလွဉ်ဒါႏစံကယ် ခွန်ကျော်ထူး တွမ်ႏ ကထွုံးလွဉ်သား ခွန်ဖြိုးအောင်နဝ်ꩻ ကောပ်မေႏဖြီထဲ့သော့တဖူကိုတွော့ꩻ မေႏလက်သီထိုဗာႏသွူ။ မေႏဖြီနဝ်ꩻ အထဲ့လတွော့ꩻစွဉ်ဟံႏလောင်းတမွေးတဝ်း သမ်အဝ်ႏယံလနေဒျာႏ တဖူချကီ 3 ပေရပ်တွော့ꩻ ဝွေꩻသီးတဲ့ဝါစံကယ်တွင် သေထီႏတဝ်းတွော့ꩻ အဝ်ႏဖွို့ထိုမေႏဖြီတဲ့ သေထွာဗာႏ။ ကသီထိုဒါႏ အခိုပေဝင်ꩻနီနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ လိုꩻပင်ငိုဒုံသားနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်နဝ်ꩻမတဲင် မတ်လအဆဲးသွုတ်ပတ်ကိုနဝ်ꩻ တလီသန်ႏ ခမ်းကိုက်တန်ဒါႏယင်းတဲင် ခမ်းမိဉ်ႏလော့ꩻ တလီမိဉ်ႏသန်ႏခိန်ႏ ဖူဝေးမွိုးဖါသီး မိဉ်ႏချန်အထန်ႏဖုံႏယို အွဉ်ႏဒျာႏသော့ꩻတွမ်ႏသတိထွူ ခမ်းမိဉ်ႏလော့ꩻ တလီမိဉ်ႏသန်ႏခိန်ႏ သေင်ႏမွူးတန်ချလ မေႏဖြီချလဖုံႏယို လိုႏအုံတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏထွူအတွင်ႏယို ဗန်ကော့ကိုတဲ့ ပအိုပေစက်လလီရှိတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဖြီစဲင်ရေခဲသေတ္တာထွူ အခင်ႏထီစဝ်တွော့ꩻ လွေꩻယံဗာႏထို ရေခဲသေတ္တာမေႏဖြီတဲင် သီထိုဗာႏကနေနီꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်နဝ်ꩻမ ဖူဝေးမွိုးဖါသီးဖုံႏ ပိုင်ꩻဝွို့တွမ်ႏ တျာမေႏအန္တရာယ်ဖုံႏယိုတဲ့ လိုႏအွဉ်ႏသတိငါဝင်ꩻပငါပရာ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဖေႏငါနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး၊ နီသွဉ်းသီးကသေထွာကဒေါ့ꩻခြဲဒါႏ ရာသီဥတုအခရာႏဖုံႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခိုင်ႏယို ဆဲးတနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနယ်။ မွေး ခမ်းရွဉ်ႏ၊ ဆဲးတနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်း မဲ့ဒင်ႏနယ်ပါလဲ ဝေင်ꩻနယ်ႏလင်အခရာႏဖုံႏ။ မွေး ကျော်ခမ်း။ ကောနာခမ်းဖဲ့ꩻဒါႏ ခမ်းသားသီးကားကအဝ်ႏ ဟိုင်ဟဝ်ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါသွူအော။ နီဗွေသီးအမော့အကျိုꩻဖုံႏယို မဲ့မိဉ်ႏဖန်းဖြဲဒါႏနဝ်ꩻ လုမ်ဗိုန်ႏရေꩻတာႏ နန်းခရာႏလိုႏတဝ်း တဲမ်းပသလွဉ်နေလိက်တဲ့ လအနွောင်ꩻဒျာႏသွူ။ ဆဲးတနီꩻမဲ့ လုမ်ဗိုန်ႏမူအအဝ်ႏ နီသွဉ်းသီးအီႏဒင်ႏနယ်ထဲင်းယင်း ဒေသခံသီး နာမော့အခွဲအကျိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။